S-dzãc Shuta, s-dzãc Shuta, dzã-nj. Grea tini. Grea tini, Shuta, hai culea, dzã-lj. Shuta, Shuta. Hai culea. Hai culea. Hai culea s-bea apã. Hai culea. Hai culea. Tsi easti? Na, yini, easti Shuta, titina? Ca Shuta. Na, atsea easti mara, mutrea. Avash, avash. Tsã njiurdzeashti mãna? Tsã u alindzi mãna? Tsi u fatsi? S-asirem, mã! Arsãrea atseali? Aseredu. Njelu ari. Aestã easti mascur. Nu, re, atsea e feaminã, Shuta. Caprã easti, nu easti tsap. S-asirem aclo. Ei, mutrea, du-nu. Ei, nu fatsi caca. Alasã-u, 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 nu fatsi bealits. Mutrea-u Shuta tini, tsi ti yini aproapea la tini. Dauã Shuti! Dauã Shuti, more! Ari multi, more, tini la baca. Cu trei mari! Cai mari? Scureasti. Nu shtiu. Bãrbets easti. Bãrbets easti di oaia, dzãtsem. U s-ti mãcã Shuta? Nu mi mãcã. Ela. Hai culea, dzã-lj. U s-acatsã ureaclja, acatsã, acatsã. Nu yini, nu s-aproachi. Ei, dã-lj pãnea s-u mãcã. Ia-u. Ia-u pãnea. Dã-lj-u s-u mãcã aclo. Nu badirã tini la mea, tsã nu s-u mãcã ea. U mãcã? Ma u njiurdzeashti. Alasã-u s-alingã niheamã, u s-u mãcã ea, avash, avash. S-u mãcã tutã. S-u mãcã tutã? Nu. Ia s-videm. Nu mãcã tutã. Ela, Shuta. Ela, Shuta. Ela, Shuta. Avash, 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 avash. S-mãcã zmeanili? Shuta! Ela, acum s-u dai, mami. Pot s-u dau? Pots s-u dai tini. Hai, tini. S-u dau mini? Ne. Dã-lj-u ashi, u s-u mãcã ashi, more. Shuta! Shuta! Ia, yini aestã mara di tini, ia, avash, avash. Fatsi pishi aestã. Nu-i mea, mã. Fatsi pishi. Ia s-videm, u s-yinã s-u mãcã? U s-u mãcã? Vini shi atsea altã. U s-ti purtuseascã tora, u s-yinã multi tora. Cãtã, more, cã suntu vagonis. Nu-nj mãcã cãciula, dzã-lj. Nu-nj mãcã cãciula. Mãcã la malici. Nu mea grisheamã. Dzã-nj multu.